Make much more. وایس، وایس، وایس. تمام. وایس، وایس، وایس. Hever isti qazal duran. Purya. Purya koyda bramo. Siti. Şey. Best. Evet, ay bir daha sırtı ben şu üst. Hay bizi. سارا. سارا، امین، امین. بزن تا پوریا هم بزنه. Yo, kiramra voy a pasar a Juan. Na? So. También le voy a pasar a Juan. نه، نه، نه. Tamza. Uka ba mi. Ya. Shash, koko. Shash. Bolsita cuidado. Llevé yo ya. Pero va a que ya. Llevé que. Llevé que. برا معصومه بق بیضانو بق دوم قلنی تری حتی نعنوته. Pero en serio. Vamos, tar, puri, tar, puri, tar. Tar, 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 ini bian, ini bian. تمام، اینو بپزم. می‌خوام چی می‌ذارش. چند تا بعد بخواه بتیره. Brian روی özel yakına ما بعد نعمل. Mit öbse sanda abi. Öbse? Nashe habru fi mi dumi. Tizaruna drabia. Ami tanauni audi, dana audi sani mama. Ami según nauni audi. Ana mas me bia oshud. سلام. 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 خوبی؟ Çok önemli. Ama bize sonra ne kadar? Bitta shu Fanta bitta shu bo'lsin. ها. چی؟ Chima? Fa das ist bu fa. Fatma, Sunela, kara bri, Fatma, tada, gada. Baba. Baba, di. Da. Baba, uma. Uma. Di. Uma. بابا. Allah yıldırı hamur sosuna doğrasın. Söylemek ya iki. Şedi breva var. Ne bozdu iyileştir. Devamında Maraçış. Añu bia aw buzatira kahana ko, kahana ko. Añu make much more. Ambe. Ambe. Kilan Fatma yine de la dattı. Ani zavada tuğanı. Kuruyor. Bahşi, bahşi. برو باشی، باشی. فاطی بیا بالا، فاطی بیا بالا. ها، بزنش بیا، بزنش بیا بالا. بیتنا، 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 بیام دلش، ها. نه، به سلامت. خداحافظ. معناته نوم بخیر. Saytsam abi. Seçsem abi. Zona. Plajlashta chis. سارا. والا خوبه. ها، zo. والا، والا، tachi bushi kishim. بسه. Şuradan bunu şunu. Sapashun, basta.